Hallo Margit. Hallo Katrin. Schön, dass du wieder da bist. Diesmal musst du deinen Sprudel ganz am Rand nastellen, ha? Wir haben ein großes Objekt zum Besprechen. Was war das Thema heute? Dieses Teil kenne ich noch von meiner Mutter und die hat gesagt, das ist eine Spialgelte. A Spialgelte. Also net Spielgeld, Nee. Moneten, sondern von Spülen. Spülen und dann aber nicht Gelde, sondern Gelte. Gelte. Schreibt man G-E-L-T-E. Ganz altes schwäbisches Wort, sagt das Handwörterbuch. Für Eimer, gell? Ja. Oder so. Sowas. Schöpfer, Eimer. Ja, so. Sowas. Kleines Züberle. Kann au aus Holz sein. Zink ist, glaube ich, da schon das bessere Material. Genau, und später hat man ja Spülschüssel aus Plastik gehabt. Kunststoff. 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 So, ja. Typische Ja. Gelb, rosa, lila. Solche, die schon direkt genau ins Spülbecken neipasst hen. Genau, in den Ausschnitt. Ja. Mehr kann man da jetzt auch nicht sagen, oder? Also kann man halt drin spülen. Die dahanna, die gehört übrigens der Rosemarie. Und die hat sie eigentlich nimme zum Spülen verwendet, aber sie hat erzählt, wenn sie Schmalz ausgelassen hat vom Schlachta, dann hat sie da kalt Wasser nei do und ihre Schmalzhäfa vorsichtig reingestellt, damit das Schmalz schneller fest wird. Genau. So hat sie sie noch länger verwendet, aber das mit dem Schlachta ist auch schon wieder Vergangenheit. Also ich find's schon interessant. Mich täte schon mal interessieren, wie viele Leute sich erinnern, dass die Mütter oder Großmütter solche Dinger noch ghet hen und vor allem diesen Begriff gesagt haben. Wer hat noch Spülgelte gesagt zur Spülschüssel? Ja. Genau. Ja. Das fände ich interessant. Also meine Mutter hat's noch gesagt. Die ist Jahrgang 1918. Okay. Also die lebt nicht mehr, aber da ist sie geboren. Wer kann sich an die Oma erinnern, die sowas auch gesagt hat? Der darf jetzt mitmachen und sich melden. Weil viele kennen, wenn ich so das Wort schon gesagt habe, viele wissen überhaupt echt nicht, was gemeint ist. Ja. Ja, die können da gar nichts mit anfangen. Ja. Aussterbender Begriff, schade. Aha. Okay. Also dann vielen Dank für heute. Jetzt tröpfelt's. Ciao. Tschüss. Ade. Adele. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder au auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns isch nämlich ebbes botta.